Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están, amantes de las redes sociales? Espero que estén bien. Ke 'aku ne'iwama, 'ena tepu'uwa Fresnillo, Zacatecas. 'Ikɨ neputaxei ne'iwa Sauwima Vázquez. Ke 'aku, Sauwima. Hola, ke 'aku xeinaitɨ, nepɨtitewa Sauwima Vázquez, hipatɨ xenetsimate. Este, aquí me encontré a Plácido Salas, mɨtsiere ne ya lo había visto en las redes sociales, en algunos videos, y nos encontramos ahorita aquí en Fresnillo por casualidad. Y aquí, aquí en el centro. Bueno, xepɨteniniya pues ta'iwa Sauwima, desde Jalisco, pero 'ena ya meta 'uwa muyehane Fresnillo, Zacatecas, por eso de por aquí de paseo, de pasada, por aquí me la encontré y aquí andamos una grabadita por aquí para conocernos, que ustedes también conozcan. De hecho, pues vamos a grabar otros lugares para que estén al pendiente. Paɨ xeikɨa pɨxetena'eriwani, Sauwima matɨ. Sauwima tatsitaxatɨani qué tipo de trabajo pɨxuawe 'ena, tatsitaxatɨani ke petikumaɨwa, tita tsie petikumaɨwa, para que mɨpaɨ xete'eriwani kɨ ne'iwama wixaritari, naitsarie xemuyehane, Jalisco, Durango, Zacatecas y luego naitsarie México mɨtama, para tepi'eni ta'iwa Sauwima. Ah, pues aquí en Fresnillo, ketitewa, tsiere tame tete'uximayata a veces en los tomates, por ejemplo ahorita ya se está acabando la temporada de los tomates, pero también ahí, 'aku, en la mochada de cebolla, mɨtsiere en la plantación de ajo o también en corte de pepino, lo que es durazno y por el día, o así. Pero pues ya haz de cuenta como hay temporadas que diferente tiyuka'etsa. Por ejemplo, hikɨ ta mɨkɨ yutsutɨani el ajo, mɨkɨ yutsutɨa y pues están plantando ajos. Y ya se está acabando el corte de, como les dije, de tomate y de tomatillo, se podría decir. Y aquí muchas personas, ta'iwama wixaritari meputa'axe, mana kiekatari Nueva Colonia, Haimatsie, lo que es 'ari San Sebastián, de diferentes lugares, o ahí pues ta, como te digo, que hay trabajo, pues ahí para ustedes cuando quieran venir, pues el trabajo xuawe acá, pues pueden venir y pueden comunicarse conmigo y pues aquí son bienvenidos aquí en Fresnillo, ya saben. Yapaɨ, ne'iwama, tepi'eni Sauwima Vázquez tita putaine. Muwa a lo mejor hipatɨ xemixeiya en redes sociales. Hikɨ 'ena tepukunakixɨ Fresnillo, Zacatecas. Ne ri Nayarit nekamietɨ neputaine, 'ena teyukaxeika teputiyuane. Hikɨ ta petatsitaxatɨani, en redes sociales mematsixeiya hipatɨ, tineutaxata más o menos tita ke petiyuriene, ke petiku'eriwa mɨkɨ tsiemieme, tita video petiwewie, naitsarie pemuyeikane, ya sea en campo, la ciudad, kwikari makuyɨne. Este, yo por la razón que 'aku empecé a hacer videos, mɨkɨ es porque para tener algo de recuerdo, no 'ari 'aku para ya nera'eriwa, mɨkɨ tsi ya nematɨa ya. Y a veces pues suelo poner la fecha de que a poco, porque si no que muy pongo, ese día nematɨa, y para tener recuerdos con las personas que conocí ahí, diferentes partes que he ido, para hipatɨ 'aku xeka'amaririe muwa y conozcan, pues. Haz de cuenta yo lo hago por diversión para que sepan ke reyɨ, o haz de cuenta así como nekie nemata'axe, muwatsie hecho en el grabo para que conozcan cómo es la sierra, hipatɨ xeka'amaririe, xeka'ukumate, pues para que conozcan, simplemente para eso. 'Aixɨa pɨ'ane, Sauwima Vázquez yapɨ'utayɨ, hikɨ tepi'eni. Mana xeta mate hipatɨ xepixeiya, paine kename Tepic, Nayarit pata'axe, yaxeikɨa Ruiz tiuyehane. La mayor parte pemarie, paine kename Tepic, Nayarit, sí. Pero espero que muwa ri ya heiwa xepe'aukaweni, un saludazo por ahí. Saludos para todos, para los que van a ver el video y para todos los hermanos wixaritaris que andan trabajando en lo que sea, no simplemente en el campo, la gente trabajadora. Saludos para xeinaitɨ, la sierra xeme'uwatɨka, pues waɨritsika para todos. Ah, y también para los músicos, también que salen día a día a buscar el pan de cada día. También saludos a esa gente porque pues mis respetos que salen a alegrarle la vida a nosotros, a temu'uwatɨka, y pues ánimo, saludos a todos. Pɨyuri mɨkɨ yamaine, los músicos, échenle ganas. Hikɨ tame texe'inie, en especial ne nexe'inie yunaime xete'ukayuitɨwa, xemutikwika, La Voz Wixárika 'aixɨ te'ukuyuruwa para diciembre mieme, yaxeikɨa Sauwima Vázquez nepi'inie para que asista, xeniu Tepic, Nayarit pɨwewieni por primera vez en la historia 'ena México mɨtama, yunaime tepɨxetsi'inie, tsepa 'ena México xemutei, yaxeikɨa 'anataye paitɨ xemu'uwa, tsepa ke xeme'uwa, texetsi'inie para que xemakwikayu, ya sea xewaruxeiya yu'iwama memɨte'ukayuitɨwa, mɨpaɨ tepaitɨka. Este, pues 'aixɨa paine kɨ xetsi'inie, pues anímense, este, para que se ponga muy divertido y pues si me da tiempo les voy a ir a aplaudir como sea, muwa reyani, si Dios nos da licencia, muwa tepe'uwani, pero pues anímense, mɨkɨ, para que la gente reconozca su talento y para el mes de, merer reyani y así. Y para que tengan más trabajo, oportunidad de más trabajo, 'aku hipatɨ takumeka, xɨka teyuitɨwa, y así tengan más oportunidades en la vida con su trabajo que les gusta hacer a ustedes. Muy bien, yapaɨ ne ta'iwa, entonces 'ayumieme texetsi'inie para que tengan más trabajo, xeniu xeme xemutikwika, xente'ukayuitɨwa, mɨpaɨ texetahɨawe, texetsi'inie. Mɨpaɨ xeikɨa pɨxetena'eriwani. Pues nos vemos, gente, cuídense. Y saludos para todos. Adiós.